Bener, aku kencang nih. Bâḍâ urusan apa? Iyâ, Pan. Ada tenang, mun urusan ceramah apa? Saya, jam Yang cuma ngoca'. Mau ngopo? Mau notop Bangkalan ya, gitu. Ta' usa. Engko' sing terima, Rin. Pasra kriya, Pak Ji. Arè sah mawin. Ngeter berarti, Mbak Sokon, Mbak. Agak leder. Oh, bener lah. Apa? Sè kanan, sè kacèr. Iyâ. Sokon arè. Paḍâ iyâ. Engko' arè, iyâ. Masa? Oh, bener. Bener, engko' teko kesa. Kejangan kor, teko Dah, kor. Ngeter ke bola, Karim. Anjing, paḍâ keter, ada le jarang. Tapi ada. Enggak, ana apa, Rip? Apa polana sakè'? Anu, kan kayak kono. Lah, mon urusan kare jijak, ta' ngoca' menjak mon, Mbak. Ah, kakè lèbur, nu ngoca', cinta kan. Kamu ta' jujur. Ana apa, Rip, ibu karo mak, Pak, kejangan kok. Oh, ini banget. Lah, Aromes, geng, aromes. Kok Romes. Aromes. Iyâ, jarang. Kok, Aromes dia, training, Bang. Mat, iyâ. Kowe tono. Iyâ, Pak. Ta' noro' arè, Pak, ini ko'. Noro' pèkkèr Kèng ko' apa, sta, yâ? Noro' jijahi ko' pakai beli ke, Pak. Wis ya, Red, Rip, motor, ah. Ya, Red, Pak, kol 11 seprapat, Pak, ka roma. Motor, ah, awan sana, ya, Red. Sing ngono. Arè, iyâ, noro' ko' pangarana. Aba dhika sareng sapa? Iyâlah. Kata Om Arif, Ora, Pak, ada, kan? Karo Mekkasân dek di mana, karo bagus ya, ada mati nyetir. Kan. Kono yang berkota tolong juga. Rumah. Ada betul terus terang, Be. Hah? Sisi, kulit orèng Sampang. Bâḍi sapa, Be? Ca'na engko' remaja, ora pakai berapa, cangko'? Nganter, Bu. Paling sang paḍâ dia, cangko'. Ini, Bu. Tuh, karena aku ada sebut saran, dek, ya, Bu. Pakai lagi dia, lagi apa, cangko'? Tuh, lala, cangko'. Pak Badar, Reng. Mangkana mon dhika, dhika sè tao, "Om Arif, Bapak," jan. Dhika mambu sè nyetir si Sipul kan santai. Gel. Pogel. Pas ngebel Rudi ko' ḍâ' tèmor. Da mano raya, cangko'. Toro' dah. Kebekel sini ji ko' gume da iyâ bân cangko'. Allah aja da iyâ engko' omi ko'. Sampai tang di punya sang ko'. Oh, ika sekali ko' gel. Ya ko' kita mut. Hah? Ika ya ko' so sinol. Dene torot. Bekel ini lebih banding. Ego, ah. Sampai deh, penyeksan. Aroko kita muter lente gel. Kopi kok, ya, kok. Lek, kopi kok, orang. Lente kita sediain kabbhi kok, kopi kok, orang. Petawan. Kok beli, beli kok kembali kok. Palang yâ, cangko'. Lah. Ganti ka bahasa akhir kan. Dia kan negara nyeret. YouTube ya. Nyeret. Mon rone nyuting pan ngocoran boleh lèbur wan apa nih? Iko ni imo to. Kejang. Iko ni kan ka Sampang. Pak Guli sesel beru, Mang. Iyâ, saya ta' gul sel sing roko' bânnya' apa? Apa Guli sesel beru? Apa iyâ kan roko' terpal gelendur ya iyâ pondok rumah. Iyâ. Oh, ya Allah, Bang. Kok mau lebar ngocol, Pak? Apa roda iyâ? Ada kan roko' sakè', no? Huh, neracung dek, lu kan lain mon Ibu tinggi mangke banget. Ngaleng, ngerejek kencang ini, iyâ. Apa? Ya, ko' bâreng. Dari kan dia anu omongannya. Ya, bener ko'. Udah, mon bener. Tadi ini gesek lho. Lari tunggu. Ya sampai cekak ada iyâ lah karbo. Macam sètan kok. Urusan sing ngeder bae, anu tadi. Kan kencang, mon ko' santai kan ini lagi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Coba ya, lawan. Dulu muda lawan saya.